السلام علیکم، تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد ویڈیوَس منٛز علی مقدم ہے، میون مطلب چھُ خیر مقدم ہے۔ ہمیں جانا تھا ہاسپٹل، مگر بسہِ منٛز نہٕ وٕنکیٚنَس کٕہٕنۍ، تِکیٛازِ سارنٕے لٔجمٕژ تۭر، صبحٕچ بجے 9۔ آدھا گھنٹہ گزرنے کے بعد یَتھ بسہِ کُن اوس نہٕ وٕچھٲنی کانٛہہ، کھسنا تو دور کی بات ہے، شاید اوس اَز ڈرائیور آمُت سرٛان کرنَے۔ مےٚ دوٚپ، وۄنۍ دِمہٕ بہٕ پانے کرٛیکھ، أمِس اَنہٕ بہٕ وۄنۍ پانے سوارِ۔ تانۍ آیہِ نیٚبرۍ کِنۍ سرکٲرۍ بس، جو بھی لوگ اس بس میں چڑھے تھے، ہمارے بس میں، وہ سب اسی میں چڑھ گئے۔ تِمو دوٚپ، أسۍ واتو ساروی کھۄتہٕ برونٛٹھ۔ میں بھی چڑھ سکتا تھا، مگر بہٕ اوسُس بنیومُت حال حالے کنڈکٹر۔ ڈرائیور کو ہو گئی سواریَن ہٕنٛز تسلی، اس نے اپنی گاڑی کو ہوائی جہاز کی طرح اڑایا۔ اس نے گاڑی کو ایسے دوڑایا، زن اوس دھوم تھرِیَس منٛز سُے چلاوان بایک، تہٕ سواریو کٔر اَسہِ بے وٲری، اگر ژےٚ پکُن چھُے، تیٚلہِ پکھ آرام سان، نتہٕ ہم بھی نیچے اتریں گے۔ تٔمِس باسیٛو یِم سوارِ تہِ وسن بۄن، پھر اس نے آرام سے گاڑی کو چلایا۔ تقریباً 2-3 گھنٹے کے بعد اس نے پہنچایا سرینگر۔ پھر ہم وہاں سے دوسری گاڑی میں چڑھے، اس کے بعد ہم پہنچے سیدھے ہاسپٹل۔ پہنچتے ہی ییٚلہِ مےٚ لوٗکن ہُنٛد جمگھٹ وُچھ، مےٚ دوٚپ، سٲرٕے کٔشیٖر چھِ ییٚتی، پھر اپنا بیمار بھی وہاں پر مٔشتھٕے گژھتا ہے۔ تقریباً 1 گھنٹہ ہمیں لائن میں رہنا پڑا۔ تَمہِ پتہٕ آیہِ اَسہِ تہِ وٲرۍ، آیہِ أسۍ ڈاکٹر صٲبس نِش۔ ڈاکٹر صٲبن لیٚچھ اَتہِ دوا بوٚہرِ۔ میں پریشان ہو گیا، یہ دوا بوٚہرِ بَروا آٹوَس کِنہٕ اَتھ کرو ٹریکٹر، پھر میرے کو خیال آیا، یہ بَرو گاڑِ ہٕنٛدِس چھتس۔ چلتے چلتے مےٚ پیٚیہِ یَتھ کُن نظر، اوسُس بہٕ أڑِس گٲنٛٹس سونٛچان، یہِ چھُ کیٛاہ ٲخٕر، مگر مےٚ آو نہٕ سمجھس کینٛہہ تہٕ وٲتۍ أسۍ۔ کنڈکٹرس گوٚو کرٛیکھ دی دی ہوٚٹ خۄشک، لیکن پھر بھی فل سوارِ نہیں آئی۔ آخر ڈرائیورس گٔے تسلی تہٕ سُہ درٛاو تیرے نام سٹائلس منٛز۔ وُنہِ پچاو 1-2 کلوٗمیٹرٕے تہٕ گاڑِ مۄکلیو ڈیزل۔ ایسے ویسے جیسے تیسے گاڑی کو پہنچایا تیٖل پمپس پٮ۪ٹھ، اَتہِ ترٛوو 3000ن تیٖل، جبکہ دن کی انکم 1500 تھی۔ أتھۍ وَنان تاونس لگُن بے روزگٲری۔ پھر میں نے 1.5 رۄپیہِ مونگ پھلی لائی، اوسُس پھُلا پھُلا کھٮ۪وان۔ بسہِ منٛز ٲسۍ سٲری مےٚ کُن نظر تھٲوِتھ، دپان، "یہِ کیٛاہ کھٮ۪وان شُرۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ مونگ پھلی؟" تُہۍ وٕچھِو مےٚ کیٛاہ چھُ گوٚمُت اَتھس، بہٕ کوٗتاہ چھُس محنتی۔ پتہٕ لٲج مےٚ پُشپا سٹائلس منٛز مونگ پھلی برکٕنۍ۔ گرٕ پہنچتے ہی مےٚ کھٔژ واریاہ زیادٕ تۭر، پھر میں نے لایا 2 رۄپیُن دوٚدمُت بُلاور۔ بُلاور کی حالت اتنی خراب تھی، مےٚ چھُ باسان بُلاورس پیٚیہِ یورے کانٛگٕر تپٕنۍ، تِکیٛازِ بُلاورس چھِ تۭر لٔجمٕژ۔ پھر میں آرام سے سو گیا۔